Pvanu mi tsidjani weshelezi ze we bo mwana mkomori, baha mabu hadaliha. Bwe mze Shababi, pvanu hambe katsi hadaliha, bwe mze Shababi. Hayi? Karadhi ba buzonu ngo mri akawa hamba sha tsi lizo, tsi hadaliha ndaho. Wengodi wazo ze ndziya wapvira hata wandjiya manga. Izo hambia zundu bwe katsi diwaza, izo hambia zundu. Nambie mri hambia zo katsi zidiwaza, ngodjuwa zilo rohoni hangu. Pvanu mi tsidjani weshelezi ze we bo mwana mkomori, baha mabu hadaliha. Wengodi wazo ze ndziya wapvira hata wandjiya manga. Kalima linu tsuhambia utsidjo liredjeza kutsuishiya, utsidjo liredjeza. Waona le pati ili ubadili ze fikira. Abo ngo fikira bi mdjado la pati. Mimi ndjado la pati, tsidja manga tsuko la pati. Hata ngodji hadayo, uka ntsuzi kadja ulela. Yabo ngandzo djeri doko mdjini hatru, simba la ntsuzi. Unambie, ngodjera doko mdjini hatru, simba la ntsuzi, duzo ndzo wamba baba. We mdru wala ntsambu, sheire wo ngozi ya howa. Ababa, haba hango ndjo na iswafi. Subutu amba mahame simba la ntsambu, ha? Ngo subutu amba mahame simba la ntsambu. We mdru wala ntsambu, sheire wo ngozi ya mbe. Simba la ngozi ya mbe hau. Mwana mkomori wa murabati, mwana mkomori wa murabati, wandjiya Farantsa. Ze bahati zo zihana ndru wendji, ze bahati zihana ndru wendji, MC Shababi. Mti hadalihe na madji ya umeza. E pvanu, est-ce que pvanu hambilwa ka mi ndo lewa? Est-ce que pvanu hambilwa ka mi ndo lewa? Badi mwana hudiwaza haraka ye matsozi yakauroha, ye ntsu wakaukwananga. Ye fen hali, ntsudjo koroha Komori. Ndi ndo lila, unambie. Amandzo mneleze. Ntsudjo koroha Komori ari mwe nkutsuyila. Ndi nketsi ndo lila. Fikira ndjema wakauzitsanga rako hamba we mtsunga. Hula mi nde mhuyu, abo ili funtu weze fikira za ndjema. Hula mi nde mhuyu, yawo djuko twa fikira ndjema ndo bwe katsi dami. Leo hudja daradja, hudiwaza ze fisa manga. Unambie, unambie. Ngwandzo nike hunu le mfizi lo Komori. Na ne madji unwa wo, ngo wambo we kudja nwa Kongo. Na ridiwaze za hale, e za hale tsi nde za baha. Abaha ngapvo nouvelle génération. Ule vindo wadunga, no wendji we uriha shonga. Est-ce que pvanu paro niona nelewa, ndizo nandzo nidjuwe. Parce que le kalima linu ngotsuliredjeza. Mimi rantsu elewa, est-ce que paro niona nelewa mi? Udiwaza bo mwana, ukasiri huzu shiunga. Asha, ndjauza shiunga, mi tsi huzu beni. Tsi huzu beni mimi, bwe MC Shababi. We kura ntsi hodotiya mapozi na twabiya uzifanyao, ngone wa mpuzi. MC, ya duniya ya leo, kairi ho mdru djulwa, rani ho mdru kana mali. Wa huruma wa hulindao, we huwatiya kirizi. Ndjawatiya hata kirizi, wo ngwadjuwa we duniya rilio leo, wo ngwadjuwa ukanga bidiyo bezi. We kura ntsi hodotiya mapozi na twabiya uzifanyao, ngone wa mpuzi. Pas de problème, tsena unambie twabiya ndzima, zirisa wene ifana kutsukirwa nambiya. Ya inda hii. Wa huruma wa hulindao, we huwatiya kirizi. Ndjadjo shinda nitembea hata kirizi, ndjadjo shinda hata, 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 hata. Ze nkata wazira ntsi, leti wolisi hibo ntsi. Asha, e mimi tsi wa hango ya kurabu. Tsena utsidiwaze, ukasingarila lo sandze. Asha, e babo ngo fikiri kana ngwasungule la hondze, ngwala la hondze. We kudola no saza, usiku wadjo ridjibiza. Ehe, nidjo dja leo ngamdjo la leo, e sha maudi ngasudjo djidja. Baba nunga si waziri lewe urivaze nguo. Na mnambie, izo mva yao, mi ndo dungu mwereyani. Madhwamana wa Komori, kamtsina mzidjuwao. Ekatsi witsi wamaliza daula, tsipare tsi madji tsi mwenje.